Teng tau e ganing. Nyim ha mamu ning shinge nan te bu hum nong nyu. Nyu yak kashim hum nong tak fei pong bu ma. Among ya ha to loi mai bu i yikim. Yip nong phong chong hum nong nyu nam mai mi chi. Hum nong nyu van ti bu lang nyai nyai ma shon. Han phak yeng shau man vai lam phong hau tam. Mai phong lam phong wan yau pang lam phong ma yong. Man yu yung wan pu mai lam nyu hau tam. Kon chong man lam lai pan tep lam ut utam. Unyu muk lang shan pong ngi wan te. Umong chang mong ong mong le nang. Unyu nga wung chai wan te. Ute mong hum uyong pu pai nang. Unyu nyoi ngo nyim hai tai amai ya. Unyu chu hum lang nyai ya. Aphai cham cham se kem nang cha. Pang chim moi vung bu napa hatawa aching ne o hai leng amai ba. Avai ma unyu a aching ne phum vum nyu ki. Avai ma unyu a aching ne kon nyau nyu ki. Avai ma unyu a aching ne shim nyu amai ki. O shim nyu shim ba lan. Hum nong nyu man ta meng ha. Kai chupeng yik achui yang poi. Um hai khum ma hum nong nyu te yik atam ha. Unyu a aching shi yong bu ba role model. Unyu ngo pu a aching ne hang shin ya du shau mai bai no. Unyu shi na mai bu nyu a ka lo nyu ne ku ne yam ya bu yi tau la. Tau na hau ma bu sha da ngui she. Unyu da hei me ya i ya mi ma yen ma pai nang. Unyu a a ya na ching ne hei to lui mai bu phai. Wang ngan ngui a tam. Unyu a a te ka wang da yu pa khum lak hei. Ni pai shi pa sha lak hei. Ka ta da hang ka wang wang shim hei ngau lak ha da lan ni ni nyu a tam. Nok sha da na ma no lak hei. Chang a shau shi wan da hang ka ngau lak ha da lan nyu a tam. Tau au ba i da wang bong na neng. Unyu a aching da chin da ngo nang. Unyu tau mong shi mong deng wan de. Unyu a ate mong mai na tam. Ka dong nyu me. Unyu a shi mai bu hei wang ngui bu nyu ngo nang. Ka wang a ate shi ne wang ngui bu nyu pa dong bu chin de tau a ka wang ba le chin de menyong lak. Akim ne hatolan a shai ching ne unyu nang de menyong pha bwe. Nang a aching support ayong aching shimnyu amai hayang a anyai ne aching shiyong bu role model ngo nang. Tawu ni cha pa nang ki wang ngui bu nyu cha ne meng lak she wong ne ma tai nang. Nyu nyih me anyu jing ne moi man bu ngau atam ihu tai nang. Anyu a yong mai bu nyu yong cha ngo nang hayang a ching chai ma lo me. Hatoki school nyo we hayang a college me hatoki a tui shou ling a anyu phai yan a chong ya poi unyu tawa nang hipak phi me tai tau nang hayang a nang jing ne hipak phi me yup nang cha. Hayang a tawa tanyi nyai na nang a kan bu hachang ihu tai nang. Nang a ha lai ma a ta pha bu hayang a nang a au pa tau sap lak ai nang u aphai te woi sap pu tai tau nang. Hayang a nang a ata ta sin na kan nang cha se tau a sing nang. Unyu, I love you. Happy Mother's Day. Ya yang bu unyu. Apa hipak amai lan asai me mong mai nga vung phai lin tam. Ani mong sang mong meng hipak me jam ngo pu jing ne minyong pha nang. Nang ye nang shephang tawa hang ne meng ha pu. Nang a wa wa leng a tei bu ki a wang ngui bu ha ja ne tawa yi chi ne o. Hupoi nang a wang ngui bu nyu cha tui jo ma bu o bu yo yo shai. Hake nang a tuman nok sha jing ne shong nyu i yong cha li a ngo bu jing ne minyong pha nang. Unyu tawa nang de kan nang. Happy Mother's Day. Tanapa nap yo ma shemai bu anyu ni yo ma shemai bu ham nong nyu ni ngo nang. Hado ni ma anyu a jing ne hang ye shi anyu hang ye leng a tam pu hado chang a chang a ihu nang. Anyu a jing ne se mai bu yo ma shemai bu nyu chang u nang. Ya ka ya nak shi kan pu anyu sep shi chang a shing ya yang ke. Ka wang de yup lak anyu ka wang de nyam ma le lak nyu tam yang ke. Ya a jing ne se sem nyu mong kan sem nyu amai chang u nang. Au pa tau mong to li yamai ba mong meng ngo ya pe. Mong sang mong meng wan da anyu a. Ni che se a mong mai na tam anyu. Ha da kong kama ma bu kem ma tai na tam. Ai ha da i shilak ai ha da kan lak. Anyu ai ha da nam ma no lak anyu ka ya shing ya yang ke. Yoi ma aching ha ngop phai mong mai ya ka wang da manyong phalak nyo tam yang ke. Hipak a sai ma ka wang da yup lak anyu ai ha da amyang wan lak hado nyo tam yang ke. Ka do nyu ma ngo pup a sai payo hang payo yip hin laka anyu a ta kan pu ngo nang. Akamne, anyu jingne se ngao cha ha ke iu nang. Anyu, nang a ma pu lenge pha bu yo ma tau hango le yi pha manok, heyang bui. Tani pu ni nyu yong bejam se, Kahwang a nang ayen, nang tui show, anye chilo sang show anyu moi man ang atam pa. Happy Mother's Day. Anyu da mong mai ngao ngao pha cha ihu nang. Kado nyu sang a pong bu kai ye. Tau anyu tam ni nyih thai hap yang ki. Heyang bui anyu wa ni cha no he a jingne yu pu kham bu. Ishikama ata kan bu. Atau au bu yibang yung wei. Atau kia ang ne yitam. Heyang a unyu wa tuman jingne se. Tau heyang a tinong nok sa jingne se yu pu kai ye. Sa rung wei she tuman na. Alam lili ma ok pung ye pei nang se. Yong a Kahwang de anyu a yen jingne se menyong fa nang. Unyu wa a jingne se semnyu amai khiang wa nang. Heyanga ünyu wa chen de a jingne, heyanga aphai alam lili tamhan pu jingne se ünyu de yonga mongmai pu ngao hatu chai ne tamnang. Yelak wa Kahwanga ünyu nang ayen, heyanga tui show, heyanga sa rung wei she nanga noksa ma wangngai chali ngo pu khia. Sa wang wei la ni pa ase ma hatu khia chilo sangshow a mongmai ya kam dung wei sha tu khi ngo ka yo se. Ünyu de yonga mongmai pu ngao hatu ye tamnang. Nap mai, anyu wa ata kan pu chiang ihu wa tainang. Tini tau katong nyu wa ngai ni ok pu wa anyu ka ye ngonang. Tau mai a pho cho ne ya tam pa, ya wa mai ya na mano pu hai, pau tik pu chingne tini tau mai ngonang. Anyu wa achingne awangpa ma to ne mengnang, hangka chong nyoi lak ane o Kahwang te yopa kham lak tau lili ya wa nya wa tam. Ya kan pu a hang i phai o fen ne ya o. Na ha ma wanga, tini tau tui te tai pu te ngoi se, anyu wa kan pu a ya lak o. Ya a hayim lan, teman chingne tui linga nan ye ngai pe ngo yangki. Teman ta kai sangwan te ya mong sa to loi ya mai pe, hangke i ha no se mongsanga ngo pu nyu. Tau mongsang mongmeng pu hipak ma u anyu wa ate mongyong lak ngao, ngao wa mong to loi mai a tam. Ya a simnyu amai chali ya ngonang. Simin lam phi ma ya wa ata lam ha wa tam ma painang. Ya a achingne ni sa pu pa Kahwang ne mengnang se tau tainang. Ya man nan ok pu ngonang, yopa khim pu hai Kahwang te ating lak pu mongchang ngonang. Hake tai ta pu nyu yong cha ma pu hayim ne tau mengshu pu te mongmai ya tainang. Kahwanga anyu ayen chinlau sangsa wa ang fa, ani o moi ye man si. Nyulan asai te hamlong nyu ni yayang salam chai na tamnang, Kahwanga moi man fa. First of all, I would like to wish all the mothers a very happy Mother's Day. The other day, I came across a quote that said, "If evolution really works, how comes mothers have only two hands?" And this quote made me think about the sacrifices that a mother gives and the amount of work that a mother does to keep the family functioning and to keep her children happy. Likewise, I relate this quote to my mom, who is also a working machine herself. From waking up early in the morning to cooking for us, praying for us, and working for us throughout the day, though she had sleepless nights, makes me realize that there is no one in this world that can take the place of a mother. My mother is also a very God-fearing woman, and it is through her that I have come to realize the love of Jesus, her countless teachings and lessons that have taught me to fear God and to serve Him. I believe in my heart that even if I become 10% of the woman that my mother is, then I can live a very meaningful life. Today, let us celebrate mothers out here, all the mothers out here, and also the mothers to be, and the mothers going through difficult times, because they deserve all our love, gratitude, and respect. Once again, wishing all the mothers a very happy Mother's Day. God bless you all. Moilan te nyu yayang salam chai na tamnang. Anyu wa Kahwanga moi man pu henghao yoma cha cha pe shong pu henghao yong cha ma nang. Heyang anyu ma pu shing ok pu lampi li ma ngo yangki. Hado yoma anyu wa nyau lai pu, ata pa nga wa Kahwang da ting lak lak hado cha ngo yangki. Enu o anyu wa mong ngao i ok pu nyu cha meng yangki. Hüyange ünyuwe nyüowe laipu yome pu ünu yepi okpu ja. Kahtoknyu wehok oklak jingne, üwangpa yaphan me Kahwang te tinglak lak, hatüo ngohnang. Üne i shepupa me nganga toi linglak, üne lüm shepupa me aope-o yetalak, hatüo yepilak ngaonyu ja, toinyu hatüo ja, taowe shing. Ünyu te yong minyong phanang, hüyange taowe monghüm me yoppe tanpu ünyu jinlao shangshao-e moimanpu ünyu ja ne menge tangpha she yoppe tanang. Hello, ünyu. Nange kahtoknyu himnongnyulan yome shikenpu nyu. Ünyu, nange üte kenpu taowe yonge mongmeinang. Taowe nangte kennang. Happy Mother's Day, thank you. Moilan te Christian min me Blessed Sunday salam jaitamnang. Ünyu nyonglan te Happy Mother's Day wish ne mengnang. Moilaga ama laga naam to Martha ase, tai etu saal December mahina te 76 years hoi jabo. Ama to adventurous aro fun loving ase. Tai notun jaga sabole, travel kuribole bhoi nakhai, notun jinis try kuribole bhoi nakhai. Tai gadgets notun, mobile phones khan kitian ahe, juldi kinaka function kure, hiki lobole try kure. Aro indoor games khan ahile to, paile to, ekdom juldi hiki dibole aro khilibole tai interest thake. Aro moikhan carrom aro Chinese checkers te ketia bi tai logote najitiye. Tai football aro lawn tennis laga bishi dangor fan ase. Aro FIFA World Cup ahishe koile khoma bi nokhomai kena TV sai thake. Tai laga dangor quality ekta to tai sense of humor thake, aro manu ke comfortable rakhi de. Tai ke notun manu khan log paile bi uneasy kuri kena nathake. Aro tai etu hua pra grandchildren khan logote ekdom dangor hit ase, aro friends bi bishi ase, aro taila social circle bi dangor ase. Ama ke truly bishi admire kora quality ekta to tai generous ase, aro tai suku julia manu nohoi. Tai moikhan dangor hoi thaka time te to atta brothers and sisters thake. Etu opor te relatives khan bi ahi kena ghor te studies khan kuri thake. Aro manu aha jua laga ghor thake. Baba to bishi bhag kam karne bishi din ghor te nathakia berai kena enaka bahar manu thake. Hoile bi ama pra ghor dangor ekta, bacha eman, opor te relatives khan eman thaka to tai laga matha opor te hi sob dukh loi kena tai pra determination aro courage, love aro compassion pra moikhan sob ke saishe. Ama ke thank you koi ase. Aro aji to tai etu kura laga result to manu bishi ama laga choka pra jai ja khan life laga bhal rasta pai kena thaki ase. Aro etu to sob ama apni laga blessing hi ase. Aro etu Mother's Day moikhan ama ke dibole bi eku nai, log bi pabo napara hoi jaise. Hoile bi Isor ke pray kuri di thakibo, long life dibo, good health dibo, aro God bless you, and mommy, I love you. Nyu kan mujeng tau hage ing. Tau katok nyu wangai manim nyua tau pon nyalak chana yong sang nyaka yang mongmei babai tau ta tan. Yang tau katok nyu tau wangai ni mukai chamsi. Enyu i pak teng ma ma bu sang sing ma tang ja ba bu. Yang bu tini teng ma se bu i sak bu jing i ngai. Ajingna nyua chumyu meibu administrator jali. Hangne shema noksa sangshi jing ani noksa da bu kong yang jing. I yong mei ya nyai sa ma ene nyai mei. Nan bu bai yang na chumyu mei. Aniu teman je nau na nya nau na kang mang mei bu. Obi i shi yi ni. Nyua obi teman te la bai. Obi yo la bai. Obi heng la bai. Obi te la bai. Yo mei sa. Nyua katok nyu simei bu nyu ja se tau sa ne pa ne yo. Yang bui katok nyu kong kem bu ne lei da ya bui. Jing na nyu na lei lak jing na ka hu yin na. Nyu nyu bei si bu sa mo bu ki ba ga sin mang ja li ye lin ne tai la. Yang nyu kan bu si ngai ngan bei sa lak jing. Tokhaima, tenyih nge nyih tao Kahwang te yuphupa, ünyu jelo sangsam hang te phasa. Ünyu, tenyih minyong lan üshe te Kahwang te manshi. Hangshin ne ünyu üjing ne shange pongyangki, hatüo tao yishim. Hangjing ne üte ünyu iye kenpu hei hoi tamyangki. Hai üte hanmu shim minnang. Üni tao-a wanjing jingshao mepu. Tenyih taowe ünyu te kenpu jeng ngaolak jingne yonge mongmeinang. Na hipak me mu, konjong malamnyu te lengpu nan jingne, taowa lai nyolak jingne, ülaonyu te shonne te. Hatüo kih-e hipak yonge lene tai teki, üni tenyih, tengoi-e, mongma hu-e ünyu phei jamshe nok man hui man nyolak. Hüpoi, ünyu-e üte yonge kenpu tao shingnang. Üni taowe ünyu te yonge kennang. Nyih jeshe taowe Kahwang te minyongnang. Hangjingne, iye, üte ünyu moi mane tam. Taowe ünyu jingne kahtoknyu oke shangpu, hango man kap man üm. Hüpoi, ünyu-e nyüo leipu phei, tao kahta ümei jane mengpu she tinglaknang. Taowe jinte Kahwang te üyin me, ünyu kenpu yepilakpa mongjang yunang. Üni, ünyu jingne, üyin jinlao shangshaopu, üni, chingnyu nokshaoh me, jinte hongli mongmeipu, moimane tampha she Kahwang te tongnang. Kana teipu hümnungnyu ünyu malan, tenyihpu nyihnyu üyong me tao topa, juhai wanmei hipak me i yeshipu phei, numan moilan te hümnungnyu nyih salam ngaolan jailamnang. Aope teman ünyu she ngaokek nyiyange üne jailakkei, teman hanghi nyi okpu shi. Teman-e nyi okpu-a kenpu, nen okpu, ümeng winpu, monghüm hüyange teman jingne yelakpe yoppu nyi oknang. Tenyihpu üyin me teman te nyu üyin hüngao ne phapu-a, teman honglie yalakyang, hüyange iman üyin jing yo, Kahwang te jinte minyong phalakyang. Aope-o nyulan kenpu-a, hünne yoklak, tüo jingne iman-a nyi okpu shemokpalan she inang. Ünyu, ya üjingne hüyange üjing üwangpa, kenpu nyu hei ngohlak. Taowe nyi okpu-a i üyin me i shangpu hüyange nanpu phei, üte no payange tao shang ngohpu nyoi me angtam. Tenyih-e üyin, hatüo yaphen te, ngoi tamlak nan jingne, ya üyin me shaoshiyangpu, hüyange shangyangpu taowe ngeyangki. Taowe i kih-e kenpu, nen okpu, hüyange Kahwang nyamelipu shoko jane mengpunang. A üyin me, yaka yawante, hüyange linglei wante, mongmei wante, shaoshi wante, hao wante, ya üshong me jinte ngohnang. Ilak ma ngohnang hüyangpoi, ünyu meipu-a, ngao me aope-o ilak hüyange, ütate ngaiye haopu yoklak. Kahwange nyulan te, üyin meiye, konjong hüyange yelakpe Kahwang te nyamelipu, hümnungnyu, jane menglak, nan jingne, moiman nyuwe, tampu ngaolan jaitamnang. Kenpu nyulan-a, Kahwang mepu shonpu ngohnang. Nyulan te, hümnungnyu nyih salam hüyange Kahwange numan üyin jinte moiman shi.